Ka dorbar chnong Pynurkba da lai ujor ko ha Lad Rymbai Police Outpost hajrong i wan kyntoor pood ka chnong Bataw, deiwa kam ya ka khloo wa tip kam ka Lum Pdak Pdak wa dang hap hapoh ka chnong Pynurkba. Ka chnong Pynurkba da ong ko wa ya kani ka khloo da pynskhiat leh wa man tre da ka Pynurkba, katkam wa da pynbna na mo ka notification wa da pynmih ha ka 6 tarik bnai wa le u snem 2020, da ka JHADC ryngkat leh i tipmit ka elaka Rymbai. Da pyntip leh wa ha ka 24 tarik uni u bnai da yoh ya i mih khubor wa ki bru kiwa rah da ki tiar pynmynsoo hei yakhmat u waheh chnong ka Bataw, da wan ki ha katai ka thaw yow pynthut ya i man tre ka dorbar chnong ryngkat i maham wow ya um snam ya kiwa chong chnong wa em ha katai ka sngi. Da ong leh wa i daw wa leh ki ya ini da u chim kabu ya ka Pynurkba kawa man ka chnong wa khian. Ka chnong Pynurkba da ong ko wa da yoh ya kani ka thaw deiwa dep wan survey ka elaka Rymbai ya kani ka thaw, wa da yoh leh ya ki kot ki sla wa pynyoh ya i man tre. Tæ pynpaw ka jingsñiawsih kawa khroo kam i ka chnong Pynurkba. Tæ yui nadooh tu sngi 24 tarik, yui hapoh u pood u sam yong i kam ka chnong Pynurkba. Tæ wan da liang yong Bataw pyrchah jur ki, pyrchah ki ya chnong yong i, chapoh pood u sam yong i, pynjulor ki ya kani kawa dang hap chapoh area chnong yong i. Tæ wat i tæ leh kam ki man mut kheiñ ki kam ong ki ka pood ka sam yong ki hi. Tæ nre i kani kawa tih wa kbut ki hini, kawa pynjulor ki hini, wa beh ki ya u tu wa thlieh moo hini. Tæ wat tu thlieh moo hini leh kylli da takit ki ya u leh. Tæ hadooh tæ nyu tang u jubab leh ym tip de u, tang u klam leh ym tip de u, da mut ka mong wa leh se da langba wa yoh wa toh da mih ki yong chnong ki. Tæ langba wa bun bru da yoh khyrngiat, tæ ku BP, tæ tæ nyu pli kam i man bru. Em da ka jingkyrbeh langba ka jingyoh u yong u wa bun bru. Wei wa rah ki leh bun ki tiar ki tar wa rah ki tæ tæ nyu. Tæ mynut de u klam kiwa kam ka hok ka yong i, lane kam ka thaw kawa iwa ju khih chirta hini. Kani ka thaw chini toh Pynurkba wa khih chirta. Tæ hadooh i thlieh moo da sñiaw phi, kat i moo, ki moo ki tæ ki moo kyrroh leh lini wa ya mih lani wa la Pynurkba, kani wa thaw chini ya pynmih moo ki. Tæ katæ ka moo kawa thlieh tu nongchong chnong yong i leh. Tæ tu sngi leh da thlep ki dei JCB, da thlep ki chapoh khyndaw. Tæ wat i tæ leh sñiawsih u ong wa kani toh ka jakpoh ka yong nongchong chnong yong i Pynurkba. Tæ sñiawsih i leh wa nood ki wow kam ong ki yong i kani ka pood u sam yong i chirta, kani pood sam. Nga pynpaw la liang kam yong nga waheh hini por, hani por nga u klam la liang yong nga. Sñiawsih yoh kam i ka chnong Pynurkba ya kani ka rukom leh ki hini por hani kawa kbut JCB ki hini. Artoh yong ki ka pood, ka pood ka yong ki. I ka pood yong i chawa chitai. Chawa chitai, dang u lai chitai chawa, dang u lai chibat. Tæ i katæ hini ka por i u thlep ya kani kawa pynjulor ki, wa tih ki ni, wat kani rukom tih ki ni leh, wa hali yong tymmen basan chini leh da em. Wat kani ka um da pynlai, kani ka um u lai cha hali. Kani ka chiep, kani ka khyndaw, kani ka ktah ko u kai cha hadooh thaw rep thaw riang u nongchong chnong yong i. Kani toh ka area pood wa pynjulor ki chnong Bataw ya hapoh area, pood u sam yong i. Tæ lali, tæ jur i la liang yong i ki chnong Pynurkba ya ka Bataw, wa kiwa da pynjulor ki ya uni u lum. Wat i tæ leh hadooh i thaw khih thaw khan u nongchong chnong yong Pynurkba. Tæ kat hani por i thlep i kani ka thlu wa pynjulor ki. Bat kani rukom tih hini leh, toh kani ka surok wa lai li kit moo, lai ki thaw wa khih khan ki nongchong chnong yong Pynurkba. Tæ kani ka thaw chini, waroh dang dooh ka poh area, pood u sam yong Pynurkba hi. Tæ ka pood u sam yong i tæ dang u lai chibat chitai. Tæ pynpaw ka jingsñiawsih wa khroo, man ka jingklam yong ki ha tu ka por, ha tu sngi wa lai ki 25 tarik ini, 24 tarik. Tæ da chibun wa ki mat kiwa klam ki. I kam ka chnong Pynurkba, i katu ka chithi i jubab ya ki, i kam ka hok ka yong i, iwa da yoh kot yoh sla i, wa da yoh i register kawa biang. I da yoh i ka register kawa biang. Langba kawa survey da ka elaka i hatu ka por, yoh i ini kot. Khlem da survey yong ka elaka, ka District Council ka ym ye ko u register ya ka kot. Khlem da ka jingsurvey, khlem da ka recommend yong ka elaka, ym ye ka District Council u le u register ya ka kot yong i. Tæ bad haru tat hani i la 2023 i kot da yoh i. Ka sngewsih kawa khroo i, man wa chem. Wa leh kini ki chnong Bataw i. Toh man ki ka chnong heh, yu yarap, yu beng yu khoh wa i chnong khian. Pynban, halor wa yoh ka kot ka sla, dang hun yu leh kamni. Ka jingyaleh toh da slem bha. Du 2008, hadooh næ 2019 toh da yap ka kot yong ki. Ka jingyaleh. Tæ da pynyap leh, ymtoh pynyap. Man di ki ye toh pynyap da ka elaka, bad ki Dolloi. Bad ki, da ye poi ki bru sorkar kiwa ye pait ye yoo. Tæ da ye hun lang ka jingpynyap. Toh da em ka jingyaklam. Tæ wa hini bynta, poi hini 24 tarik, yow leh donbor ki am ni jai. Hynrei, i sngewsih, man i toh man i chnong khian wa yow beng ki yarap. Tæ kamtæ leh, tæ i pynpaw ka jingsngewsih kawa khroo tam. I ymtoh leh ka, tæ kot di u leh ri leh tu. Rei kawa i ki i toh ka di ki sañ ki Dolloi. Bad wat ya ni ka kot leh pynsiki sektar toh kani ka kot kawa yoh phi ya pait, pait bha, ya pait kani. I ym ew toh u leh bor leh dusmon i man yi kinu kinu. I toh leh kat ka hok. Kat kawa pynleh ki i bha da dep. Ka jingyalai luti leh, ym ye dei u ong. Ym ye dei u yaklam. Jingyalai luti leh du 2008 hadooh uni u snem. Hadooh u snem u yoh kot i. Leh chi por toh ka kot yong ki da pynyap u Dolloi, ka elaka. Hadien itæ, toh i yoh i, di wa ya pait, di wa ong i lehim ka kot, i da yoh i, u leh thoh ka kot, leh register. Ymtoh du i, hynrei, toh da jingyasñiaw, man ya tip lang, waroh ka pyrthai. Tæ, kam ong u heh chnong tu, prem jur ya Bataw, ha ka thaw yong i, toh kam lai ka kot, na ni liar Umsuwi, am ton, ha liar Umsepit, na liar Umsepit, Umdot, na Umdot, ha poi Umkrem, Umsuwi. Poi Umsuwi wa prang itai. Man area yong i. Ka Bataw man ka leh jubor ka i kamni tæ. Ni dei u yaklam. Jingrah yong ka pynyoo i cha social media man pynyoo am ong na yong ka, hynrei yong i thaw. Ong iwa leh bor i, hynrei kiwa leh bor i. Man pynyoo i du lur du i chilep le man. Du ni da chilep ki. Tæ. Tæ nadooh tu, phi ki chnong Bataw, toh u tip phi kini ki pud ki sam ka yong i, mohoi dei u pynjulor pynju, wa ki man ki thaw yong i kiwa chini. Toh nadooh tu i sngi toh u tip phi, kam le yoh i pyrtuit thaw, iwa da khana ini. Kam lai ka kot register yong i kamtæ. Toh na liang yong nga leh kam u dkhot, u man dkhot chnong. Pynpaw ka jingsngewsih kawa khroo. Hawa yoo tu sngi, ha ka 24 tarik. Da wan ki Bataw, ha waroh chi chnong. Wan ki cha kani ka thaw, u pyrtuit ka thaw, Leken Teriang. Tæ, ha jingitoh wa kani ka thaw, nadooh mynchwa, nadooh kiwa rim kiwa heh ki yong i. Nadooh kitæ ki por, kiwa heh da ya khih, ya khan ki i chani. Da ong ki i, wa kani ka thaw, toh ka thaw wa dang hap hapoh u pud u sam yong ka chnong Pynurkba. Tæ sngewsih u ong wa tu ka sngi manda pait i ha katu ka social media. Yoo iwa ka chnong Bataw, da wan ko pyn chi chnong, da ya boon bha ki, da wan ki cha kini ki thaw, hawa u lai klong, u lai ti ya kani ka duit, hawa u kam noh i ka. Tæ sngewsarom u ong, wa kat ka chnong Bataw, dang sngewbang ko wa u leh kamni. Nga yoo, ha jingyoo yong nga, yoo toh, ka chnong Bataw em ko katæ ka mynsiem, kawa leh bor ya ki chnong kiwa rit kiwa ria. Khamtam yoo i leh cha ki jan chnong jan thaw yong i ni, yoo iwa ki chnong ki marjan marpa i, hajan i, wei ya jan wa ka chnong Bataw, ym em yoh ki katæ ka mynsiem kawa chong suk chong saiñ ya chnong ka thaw yong ki. Chem ki, chem iwa ki chnong kiwa em wa jan wa ka, waroh kitu ki chnong leh, yoo iwa ki leh hap ki ha kani ka apot ki i leh, kiwa i chem i. Kam ko ya ki thaw ki yong ki. Kamjooh leh, kamwa man katæ, i ha ini, yoo iwa ka jingleh bor yong ki Bataw, wan ki tu sngi, hadooh u pynteng pysmech i ya kitu kini, kiwa lai kreh chani. Hadooh uwi kam u ong wei chnong ini poro dep, uwi na u dkhot yong chnong yong i, lane u nongchong chnong yong i. Hadooh wa yoh kjut u. Deiwa ta wa tæ yoo wa wan kitæ ki Bataw ha u waroh. Wan ki ha u hadooh u yoh kjut yoh samu, hadooh wa high ka BP u, hadooh u la boi u tu sngi cha hospital. Tæ na liang yong nga, nga kyntu jur, na liang yong nga pyrem jur i ki chnong Bataw, wa ha jingskhiat, u wan ki samen arngut u klam i o. Ym to u wan ki waroh kam tu. Ha u wan kam tu, ka mynsiem yong uwi pu wi u bru em bait ka jingtieng ka jingsmir. Ha mynsiem yong uni tæ daw, haduh u pynman ko i o am tu, haduh wa yoh u ya ka tæ, haduh u yoh kjut yoh samu tu sngi, haduh ym tip de u tau klam u ong, haduh ym tip de u klam ya ki, u jubab ya ki jingkylli kiwa ki klam ki. Tæ ni le yong nga, nga pynrem jur ya ki chnong Bataw, ha wa toh u i klam toh jingskhiat, u i klam mar heh mar heh, para waheh. Ymtoh u i klam am tu, lane u leh re leh toh khlem de, wan ki sini le khlem em jingpyntip na ka chnong ka thaw, lane em ka jingpyntip sa ka chnong ka thaw ka yong i. Tæ nga du ni kyntien hi, sa chisien nga pynrem jur ya ka chnong Bataw, ha chwa u leh phi yeiye, lane inu inu. Toh kam kat kam ka ani, toh u pyntip noh marjan chnong. Tæ ni le nga pynjur ya ki, ya u waheh chnong yong ka Bataw, u de le. Toh da kawa burom ya u Blai, u nongbuh, u nongthaw, wa ri wa sumar ya i, i kam ki bru, i kiwa im ha kani ka khyndaw, em kam i u Blai. Tæ ha wa pyrkhat i ka tu ka sngi, ngam klam de i ki tæ kiwa bon, namar da klam u waheh chnong, da klam i ex waheh chnong, da klam ki nongkitkam kiwa phær kiwa phær, tæ kat tæ kwah u i ngu ya u Blai, wa u Blai emlang chirup wa ka tu ka sngi. Tæ ha wa pait ya ka tu ka jingwan yong ki, ka chnong Bataw, man ko le kam ka wi na ka jingpynkhai pait bhur. Ha bon bon sien, lada bakla u tu nongchong, u tu tre chnong yong i, yow man ka tu ka sngi, poi cha ka jingsñiawsih. Tæ u Blai emlang chirup wa i, bad wa ka chnong, bad hajrong ka hok ka yong i, tæ em u Blai wa i chirup. Tæ ha kani ka por, nga la ka yow klam, ka yow ong, ha kani ka por. Ha wa phai lang ba ki sngi ki por, kiwa nga man kam u secretary chnong. Kiwa da slem ba, bad da lai luti kani ka khloo, kamwa ong waheh chnong, da slem ha lai luti ka, hynrei da ka jingpait yong ka elaka, katnu spah sien lai ya pynpait ka elaka, hynrei ym poi chinu chinu. Bad ha kawa kut lad, ong ka elaka, ha wa pait ko ki tæ ki jingjngai wa ki jingjan, wa ka Pynur wa ka Bataw. Da man ko le, kamwa ong waheh chnong, ki tai ki hali toh hali yong ka Pynur ka ba. Ki thaw rep, thaw khih hani, toh yong ka Pynur ka ba. Kat wa kam tæ, da yow ka elaka wa kani ymtoh de ka kam kawa, mut kawa da man ko ka kam kawa ñiaw chiliang. Kat wa kam tæ him khia ka elaka. Ta kamwa ong i ka tu ka sngi, em ka jingleh bor na ki bor sorkar. Hynrei nga e ka message. Ym em kanu kanu ka jingleh bor. Hynrei ka jingpait, ka jingyow ka yong ki. Da kawa jingyow ki na ki jai, na ki jan. Hynrei da bha ki le ha tu, kat wa kam tæ, ha pyrdi wa bha ki le. Ka chithi da e chi ki waheh chnong katnu spah sien. Nadu 2003 ter ter kam tæ, ki chithi le da yoh ma yoh, yoh ma yoh. Ki jingyapynbait put ym ye de u batai. Tæ kat wa kam tæ, ha kani ka por, nga kwah u ong, na ki liang ki Bataw. Toh yong i mo man i kam ni. I os tæ i man ki khian chnong. Hynrei wow leh phi i kam ni i sñiawsih. Ta i ym kwah i ka jingsñiawsih, i kwah i ka jingyamaya. Tang kani ka jingwan, ka jingpynpaw i cha media la, sñiaw sarom wow pynpaw. I ma i prajan chnong ong ki prajan yung. Katæ toh ka kyntien nga sñiaw toh u klam ha kani ka por, wow pynsñiaw cha phi ki nongchong chnong yong ka Bataw. I ki prajan yung man ko prajan chnong. Tæ nga kwah u ong kanu kanu ka kam, ymtoh u ya pynpaw cha media, toh ya wan ya pynsñiawthooh prajan chnong, bad ya pynsñiawthooh parajan yung, ka jingsuk toh katæ donhi. Di u pynpaw kamni i leh ym ban se khlem mih. Lada man kita ki nongkitkam ha kanu kanu ka bynta leh, ym ban se neibhah ki jakpoh yong ki khon ka raiot ka yong ka chnong ka yong i ki nongyalam. Tæ katwa kamtæ nga u ong ha kani ka por, ka kot leh i da biang yoh i ka. Ka ym em de ong ka kot ka di wa bakla i ka office i. Da ka jingpyntip ka office ya ki, hachwa u yoh leh ki 1000 acre yoh ki ka thaw. 1000 square meter yoh ki. I toh du 300 square meter donhi. Na katæ ka 1000 bhah ka elaka i toh 300. Tæ nga ha kani ka por, e ka jingkyrpad ya ka chnong Bataw, wa e lad ya i kani ka kot kawa da yoh i, kamwa yoh i. Toh katæ i du katni ka thaw bam yong ki khon yong i. Ym yoh thaw bam chibun. I ka thaw bam i da tu leh ka synrang, da tu leh ka synrang. Hynrei ka thaw bam yong i toh kani. Ka da ju sñiaw pait jan hapoh district lane hapoh elaka yong i da ju sñiaw ki u Mookyroh toh u mih da Pynur. Tæ i thaw mih u Mookyroh toh heini thaw. Tæ nga kyrpad ya phi ki nong comment leh, sñiawbha hawa comment phi, comment ya i da ka mynsien ka wow e bor, bad da ka mynsien kawa i kyrpad ya phi wow e phi i da ka mynsien kawa kamwa pynbna heini. I toh kamtæ man ko. Tæ du ini i kyntien, khublei chibun.